اے خۄداے، خبر یہِ میٛٲنۍ گٔٹ چھا ٹھیٖک؟ واریاہ کال گوٚو أمِس سۭتۍ کَتھ تہٕ کَرنَسٕے۔ ژٕ کَتہِ اوسُکھ؟ چھُما ودناوا چونُے غم، یارا یہِ تمبال، یارا یہِ تم۔ آ، مےٚ چھُ ودناوا چون۔ واریاہ کال گوٚو اَسہِ سَمکھَنسٕے، آز سَمکھے أسۍ، یہِ گوٚو واریاہ اَصٕل۔ بیٚیہِ باقٕے گَرِ وٲلۍ ٲسِو ٹھیٖک؟ اَہَن حظ، سٲری ٹھیٖک۔ تُہۍ چھِو ٹھیٖک؟ شُکُر خۄدایَس کُن۔ بیٚیہِ آز کیٛاہ چھُو کَران تُہۍ؟ بَس بِہتھٕے آسان گَرِ۔ چلو، اَصٕل گوٚو۔ پَران چھُوا آز؟ چھُوا پَران؟ اَوَے، اَوَے۔ یِمَن گَرِکٮ۪ن ووٚن مےٚ زٔمیٖنَس ٲسۍ زِ نظر دِوان، اَلبتہ کیُتھ یِمو چھِ مے پٮ۪ٹھ ترٛوومُت سورُے۔ ہاے، یہِ کوٗر تہٕ لٔڑکہٕ کُس اَتھٕے؟ ہے، یے نیٖل سٲنۍ چھِ۔ یہِ کیٛاہ کَران اَتھ؟ یہِ گَرِ درٛایہِ کالیج۔ ہاے، یہِ ٲسمٕژ دربار کَرنہِ گٔمٕژ اور۔ ہے نیٖلَے، ہے نیٖلَے، ژٕ کیٛاہ کَران یَتٕے؟ ہے بویا، ژٕ کیٛاہ کَران یَتٕے؟ ژٕ کیٛاہ وٲتی؟ ژٕ وَن، ژٕ کیٛاہ کَتھ چھُے أمِس سۭتۍ کَران؟ بہٕ چھُس أمِس سۭتۍ دربارہ کران، مےٚ ووٚن، أسۍ چھِ لَو کران پانہٕ۔ ہے، اَسہِ چھِ گَرِ درٛامٕژ کالیج، ژٕ درٛاے نا گَرِ کالیج؟ ژٕ کیٛاہ لَو کران أمِس سۭتۍ؟ بویا، ہے، لایِس ما، ہے، لایِس ما۔ ہے، ژٕ کَر صبر، ژےٚ وَنے بہٕ وٕنی۔ میٛٲنۍ کَتھ بوز، بویا، بویا۔ ژٕ کیٛاہ لَو کران أمِس سۭتۍ؟ میٛٲنۍ کَتھ بوز، ہے۔ ہے، ژٕ کَر صبر، ژٕ روز اوٚکنُے گۄڈٕ۔ ژٕ روز اوٚکنُے، ژےٚ وَنے بہٕ وٕنی، ژےٚ وَنے بہٕ وٕنی۔ میٛٲنۍ کَتھ بوز۔ ہے، بویا، ہے، تۄہہِ یہِ وٕنی ژےٚ۔ ہے، بوز سا۔ ہے، ژٕ کَر صبر، ژٕ کَر اَکھ مِنَٹ صبر۔ سَمجھاوَن بہٕ وٕنی۔ کَمہِ خٲطرٕ کالیج درٛامٕژ، ہا؟ ژٕ کَر اَکھ مِنَٹ۔ بوز سا، بوز سا، بوز سا۔ وَن۔ بوز سا میٛٲنۍ کَتھ۔ أمۍ سٕنٛز غلطی چھَنہٕ کِہیٖنۍ۔ اچھا۔ غلطی چھِ آسان دۄنوٕنی ہٕنٛز، زیادٕ تر چھِ میٛٲنۍ، أمۍ مانیٛا نہٕ بِچارِ کِہیٖنۍ، یہِ کٔر مےٚ زبردستی پانَس کُن۔ اچھا، ژٕ کِتھ پٲٹھۍ کٔرتھَن یہِ زبردستی؟ گۄڈٕ چھُو تۄہہِ لٔڑکہٕ، تُہۍ چھِو لٔڑکہٕ۔ نہ سا، بوز حظ، غلطی۔ میٛٲنۍ کَتھ، مطلب، چٲنۍ بیٚنہِ چھِ واریاہ اَصٕل۔ أسۍ چھِ پانہٕ ؤنۍ کَران لَو، أسۍ نہ چھِنہٕ غلط کَران کِہیٖنۍ۔ اچھا، لَو؟ اچھا، لَو؟ یہِ کیٛاہ گوٚو لَو؟ یہِ چھا لَوَس لایق؟ ہے، ژٕ بوز سا میٛٲنۍ کَتھ۔ ہے، وۄتھ نیر ژٕ گۄڈٕ گَرٕ، ہے، وۄتھ نیر ژٕ گۄڈٕ گَرٕ۔ ہے، سَمجھاو بہٕ پانَے۔ ہے، وۄتھ نیر ژٕ گَرٕ، ہے، سَمجھاو بہٕ پانَے۔ ژٕ بوز سا میٛٲنۍ، ژٕ بوز سا میٛٲنۍ۔ وَن ژٕ، وَن ژٕ۔ یُس أمِس لاکُر، مےٚ چھُ خانٛدر کَرُن أمِس سۭتۍ۔ ژٕ مہٕ ہےٚ ٹٮ۪نشَن، بہٕ چھُس نہٕ غلط۔ خانٛدر؟ غلط چھِنہٕ أسۍ کَران کِہیٖنۍ۔ أسۍ چھِنہٕ تَمہِ خانٛدانٕکۍ کینٛہہ، أسۍ چھِ کَران لَوَس پٮ۪ٹھ خانٛدر، أسۍ چھِنہٕ تَمہِ دۄہ زامٕتۍ کینٛہہ۔ أسۍ چھِ جمٲتۍ، أسۍ چھِنہٕ یہِ کَران لَوَس پٮ۪ٹھ خانٛدر وانٛدر کینٛہہ۔ مےٚ چھِ پَے، تُہۍ چھُو نہٕ، مطلب، أمۍ ووٚن مےٚ گۄڈَے، أسۍ چھِنہٕ، مطلب، لَوَس پٮ۪ٹھ چھِنہٕ خانٛدر اَسہِ کٲنٛسے بیٚنہِ کوٚرمُت۔ أسۍ چھِنہٕ تِمو منٛز کِہیٖنۍ۔ تہٕ أمۍ ووٚن، اگر ژےٚ مول موج دِیی، ژٕ گژھ، ژٕ یہِ تور، ژٕ وَن تِمَن، اگر تِم دِنَے تہٕ گوٚو جان، اگر نہٕ، لَوَس پٮ۪ٹھ چھِنہٕ أسۍ خانٛدر وانٛدر۔ خانٛدر؟ یہِ وٲتِن گَرَے، ژٕ وٕچھ، أمِس کیٛاہ کَرٕ بہٕ۔ أمِس مۄکلہِ أمۍ سُنٛد سکوٗل گژھُن، کالیج والیج أمِس مۄکلہِ۔ أمِس کٔرۍزٮ۪ن نہٕ کِہیٖنۍ۔ أمۍ سُنٛد کالیج مۄکلہِ گۄڈٕ أتی۔ ژٕ چھُکھا وَنان بیٚیہِ لَو؟ ہے، ژےٚ بہٕ ہیٚچھناوو۔ ہے خۄدایا، بہٕ کَتہِ اوسُس؟ بہٕ کَرٮ۪نَس ختم أمۍ اُلوٗ دادَن۔ یہِ چھا أمِس بوے کِنہٕ یہِ چھُ بیٚیہِ کانٛہہ؟ خۄدایا۔ خۄدایا۔ گۄڈٕ کیٛاہ سا کَرٕ بہٕ فون، گۄڈٕ کیٛاہ سا وٕچھٕ بہٕ، یہِ نیٖلہٕ میٛٲنۍ چھا ٹھیٖک؟ خۄدایا۔ وۄنۍ گژھِ آسٕنۍ میٛٲنۍ نیٖلہٕ ٹھیٖکٕے۔ کیٛاہ سا کَرے بہٕ فون اَکھ۔ خۄدایا۔ شامتَس چھِ یَتھ کورِ تہِ نیران۔ अन्य मोबाइल के नंबर पर कॉल करने के लिए आपके पास पर्याप्त۔ ہے خۄدایا، رِچارج چھُ مۄکلیومُت۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ وۄنۍ یارَن دوستَن نِش گژھو، تِمَن وَنو رِچارج ترٛٲوتو مہربٲنی کٔرِتھ۔ خبر میٛٲنۍ نیٖل چھا ٹھیٖک؟ ہے خۄدایا۔ بہٕ گٔیاس وۄنۍ، مےٚ ٲس کامہِ بس پنٕنۍ تہِ تَتہِ۔ پتہٕ کیٛاہ مانان؟ پتہٕ کیٛاہ وَنہٕ؟ اچھا۔ ٹھیٖک ہا؟ ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ۔ ژٕ کیٛازِ بامبریوان؟ مےٚ ترٛٲوتو رِچارج، مےٚ چھُ رِچارج مۄکلیومُت۔ رِچارج؟ مےٚ چھُ ایمرجنسی فون کَرُن۔ اچھا، ہے، 5 رٮ۪تھ گژھان آسان سُہ۔ ہُہ کینٛہہ سا۔ ژٕ کَتھ ژھانٛڈان رِچارج؟ یہِ آسہِ نہٕ پانَس کِہیٖنۍ، یہِ دَپان رِچارج۔ ہُہ کینٛہہ سا کٔرتو۔ ژےٚ کیٛاہ چھےٚ، خٲرٕے چھےٚ؟ ژٕ چھُکھ بامبریومُت۔ ہُہ کینٛژھا کٔرتو، مےٚ ترٛٲیتو رِچارج۔ نیر ہے، آسیا کِہیٖنۍ پانَس، ژٕ رِچارج۔ کَران دور، مےٚ دوٚپ أمِس کیٛاہ، ژٕ ژھانٛڈان رِچارج، نیر ہے، نیر ہے۔ ہے، یہِ اوس ووٚن مےٚ تَمہِ دۄہ سُہ لَو وَو ما آس کَران، أمِس آسہِ ہے تَمچی بٮ۪مٲرۍ۔ بوز گۄڈٕ کَتھ، مےٚ چھُ بِل تَمہِ کِنۍ، مےٚ چھُ آوُٹ گویِنگ تانۍ بنٛد، یہِ چھُ ژھانٛڈان رِچارج۔ تٔمۍ کورِ کوٚرمُت پاگل، أمِس وَنہِ مےٚ تَمہِ ساتہٕ ما آس یہِ لَو کَران، یہِ چھِ مانان۔ درفہٕ، یہِ چھِ درفہٕ تَتھ۔ ہے، پَکھ سا نیرو، أمۍ کٔرۍ أسۍ پاگل، پَکھ، پَکھ۔